Yayi. Na munthu wake ine. Group ninalo, group la ninalo, group kuseri. Kweni kuti waka ma supporters ndiwo yayi. Okay. Ninawo mpakusa nkhuŵamanya, nganzo ningazunazo kuti ani uyu, at least ningozani wakuzitemwa, uyu at least pala nili pa studio pane, ni vinthu vikwenda nde. Okay. Ni njani uyo wakujambula nyimbo zako? Ine nkhupanga, nkhurekoda ndekha nyimbo. Okay. Yeah. Nikuti chilichonse ukupanga wekha? Ndena, ndena. Una studio? Ndena, ndena. Ikuchemeka kuti vi? Ikuchemeka kuti Benz on the Boy. Benz on the Boy? Yeah. Okay. Ndena. That's nice. Chinthu chakukhumbikira mbuni kuti wakuimba wenge na studio? Nane nangauli vikanitolera kuti waka mbwenu waka niŵe navo, kamkumanya kuti chinthu para kudombira, mpaka wamubaini apa kuti ngabesha nigule wake.